लुङ्मे़न्दिङ् सेवारो। आसाम्मिलाले़ कुथामिङ् वाॽ लुङ्धिक्युङ्। हयःङ् याप्मिहाॽ मे़द्या, सेवा मे़मे़त्तु मे़ध। हयःङ् याप्मिहाॽ मे़द्या, सेवा मे़मे़त्तु मे़ध। फुङ् मे़दाबु मे़दारुआङ् मे़जोन्दु मे़ध। हयःङ् याप्मिहाॽ मे़द्या, सेवा मे़मे़त्तु मे़ध। फुङ् मे़दाबु मे़दारुआङ् मे़जोन्दु मे़ध। पङ्गे़नु इछि पोनानु, पङ्गे़नु इछि पोनानु, साम्दाङ् खेवाजो वादोवाजो वाइ दिङ्नु। पङ्गे़नु इछि पोनानु, साम्दाङ् खेवाजो वादोवाजो वाइ दिङ्नु। आप्लाक् पागारि केवापा आम्लालि सुवा ते़क्तालि सुवा किगुबाधिक् फे़रे़आङ् साप्फिक् माङ्धुक्तु ध। आप्लाक् पागारि केवापा आम्लालि सुवा ते़क्तालि सुवा केवापाधिक् फे़रे़आङ् साप्फिक् माङ्धुक्तु ध। थुङ्मे़ल्ले़ के़धुङ्बा चामे़ल्ले़ के़जाबाल् इक्सिङ्गे़र। यो हाइक् थो हाइक् ते़ल्लापिन् पक्खुबा निःसुआङ् कोचोल्ले़ लाङ्गिन् ते़ले़क् पक्खुआङ् से़रु ध। माङ्निङ्वाॽ इःप्मा माङ्गुसिङ्, माङ्निङ्वाॽ इःप्मा माङ्गुसिङ्, हाङ्निङ्वाॽ इःप्मा हाङ्गुसिङ्। माङ्निङ्वाॽ इःप्मा माङ्गुसिङ्, हाङ्निङ्वाॽ इःप्मा हाङ्गुसिङ्। आल्लोआङ् मे़मुन्ने़ पायुङ् ओमे़त्ते़त ना खे़ना लुङ्धिक्युङ्। सेवारो, नोगे़न्।